Samting yumi mas kisim. God i no givim hevi long laik. God i no gat tingting long givim hevi long man long laik. Taim wanpela gat sik, nogut God stikim em, bikos God save stikim ol wokmanmeri bilong em husat mekim rong. Nogut God stikim ol bilong stretim ol, o nogut taim ol sik, em wanpela hap bilong traim tu, em ken kamap tu long Baibel. Tasol wanem samting yumi mas kisim? God i no givim hevi long laik. God i no gat tingting long givim hevi long man long laik. Long 3:32 bilong Krai Sori. Tasol maski em i mekim bel sori i kamap, yet bai em i gat pasin sori bilong bihainim ol sori bilong em i planti tru. Long wanem, em i no givim hevi bikos em i gat laik long en, o givim bel sori long ol pikinini bilong ol man. Em i no givim hevi bikos em gat laik long en, o givim bel sori long ol pikinini bilong man. Sapos bel hevi i kam long yu, nogut em bikos long rong yu bin mekim. Sapos bel sori kam long yu, God no mekim long laik, em kaikai bilong kranki pasin bilong yu. Mi bai ritim gen 3:32, ves tok, maski em i mekim bel sori i kamap, God mekim bel sori i kamap, em givim bel sori long man. Yupela save, bel sori bilong man, em ken kisim bek na em ken strongim bodi agens long sik. Sapos bel sori i kam long God, wantaim dispela bilip yu bin kisim. Pol bin tok olsem long ol Korin, namba 2 Korin 7:9, harim. Nau mi wokim amamas tru, i no long yupela i kamap sori, tasol long yupela i pilim bel hevi, inap long pasin bilong tanim bel. Long wanem, yupela i kamap sori, i bihainim pasin i bihainim God, inap long yupela i no ken kisim bagarap long mipela long wanpela samting. Long wanem, bel hevi i bihainim God i wokim pasin bilong tanim bel i go long kisim bek. Dispela yumi i no inap tanim bel long en, tasol bel hevi bilong dispela graun i wokim dai. Bel nogut, dispela bel hevi bilong bihainim dispela graun, em i wokim dai, em bai go long dai. I no dai long bodi tasol, dai long spirit tu. Tasol ol memba bilong sios, ol pikinini bilong God, God givim bel hevi i kam long em. Dispela i wokim pasin bilong tanim bel. Em minim, em wokim pasin bilong tanim bel, bikos yu bin mekim sampela pasin we yu mas tanim bel long en. Olsem, yu bin mekim rong, yu bin mekim sin, yu bin tingting kranki, yu bin mekim samting i no stret. God bai givim yu bel hevi i kam long em. Tasol em bai i no givim bel hevi long yu long laik nating nating. Em bai i givim yu bel hevi, olsem na yu ken tingim dispela pasin yu bin mekim i no stret, olsem na yu ken tanim bel bilong kisim bek yu. Na long saiens tu, ol wari long dispela laip, ol strongim wanem tingting yumi wokim, i no olgeta nogut i kamapim nogut long man. Sapos wan wan taim yu gat hevi, wan wan taim yu bel hevi, i gat tok klia bilong saiens long em. Yu bai kisim gutpela long em bilong bihainim saiens. Long spirit sait, yumi kisim gutpela long em tu, olsem Baibel i tok, taim bel hevi i kam long God i kam. Ol dispela bel hevi long dispela laip, ol i mekim bodi i no strong agens long sik. Tasol wan wan taim God larim em long kam long ol pikinini bilong em, i no bilong mekim bodi i no strong agens long sik. Tasol bilong strongim bel bilong yu long tanim bel, na tingting long gutpela, bilong strongim bodi bilong yu agens long sik. Taim wanpela gat hevi long dispela laip, wantaim pasin bilong tingting long gutpela, o pasin bilong putim bilip long God, dispela bai mekim bodi strongpela moa agens long sik. Wanem samting kamap long man i no gat God, i no wankain olsem long man husat i gat God, bikos taim yu gat bel hevi, yu gat bilip. Tasol yu bai pilim hevi, dispela strongim bodi moa agens long sik. Yumi ken ritim dispela, Brata Daniel. Liklik hevi gutpela bilong helpim bodi long agensim sik. Wanpela taim bilong hevi ken strongim gut bodi bilong agensim sik. Tasol long sampela kain stap tasol. Ol man blong painimaut long Ohio State University i tok, ol displa wok blong ol blong painimaut, ol bin ripotim long ol rot blo wokim blo National Academy of Sciences, ol bin soim olsem ol sotpla taim blong hevi bin kirapim olgeta namba wan kain blong ol sel blo agensim sik i go long ol hap blong bodi we ol binatang ken stap. Ol man blo painimaut i tok, displa kain pasin i kam long hevi blong mekim long kamap planti ol sel blo agensim sik, em ken helpim long pait long ol infeksen na ol narapla sik. Sotpla taim hevi o bel nogut, sotpla tasol, a? Blong wanem sotpla? Kain olsem, meri blo yu dai, yu pilim sori. Tasol em sotpla taim tasol, bikos yu harim skul tok. Yu save olsem God em Papa blo laip. Sapos em kisim laip blo meri blo yu, yu save, em rot blo God blo kisim bek o gim malolo. Yu save, bikos yu gat skul tok, yu bai no kisim olsem em nogut. Yu bai kisim olsem em gutpla. Long displa sotpla taim yu bin bel nogut o bel hevi. Tok blo God bin gim bel isi long yu, yu tingim olsem God yet bin mekim olsem, mi no sapos long bel hevi, mi no ken stap olsem. Sotpla taim yu bin pilim hevi na yu no bilip, sotpla taim yu bin bel hevi, skul tok bin helpim yu, kaikai blong em, em bai strongim bodi blo yu agens lo sik, na kisim bek yu long ol infeksen na ol narapla sik. Em bai kamap olsem tupla kain. Wanpla bel nogut stap longpla taim bikos no gat skul tok, em bai go lo dai, long spirit na long bodi. Tasol taim yu bin bel hevi, bel hevi tru, sotpla taim tasol, bikos yumi stadim skul tok oltaim, em strongim bodi moa agens long sik. Lukim, em samting i winim tingting. Saiens bin painimaut. Em stap long Baibel pinis. Bikos em bai gim yu bel hevi sotpla taim tasol, i no oltaim. Bikos nogut yu bin gat popaia long meri blo yu, long pikinini blo yu, yu no bin lukautim em. Olsem yu bin lusim lo han blo hausmeri olgeta. Nau yu luksave olsem wanem yu laikim tru pikinini blo yu. Yu bai inap mekim yet long ol narapla pikinini blo yu wanem samting yu no bin mekim. Na taim yu bin harim skul tok olsem em God husat i kisim displa wan stap klostu tru lo bel blo yu, meri blo yu o narapla, em bai pinis olgeta. Spirit blo God bai gim bel isi lo yu. No ken bel hevi moa, bikos em God husat mekim olsem, i no gat narapla husat inap mekim olsem. Nau, hevi bai pinis, bel nogut blo yu. Nau, displa bai strongim moa bodi blo yu agens lo sik. Na sapos em stap longpla taim, em minim yu no putim bilip lo God, olsem, blo wanem em stap longpla taim? Em gutpla olsem, sapos yu bin bel hevi, God no tekewe lo yu lo bel hevi, bikos meri blo yu bin dai. Tasol yu mas luksave bihain, olsem em wok blo God, bikos em God yet husat kisim laip. Olsem na em bai no stap longpla taim tru. Pol bin tok olsem lo namba 1 Korin 7, na ol husat i krai tru, olsem ol i no bin krai tru. Na ol husat i wokim amamas tru, olsem ol no bin wokim amamas tru. I gat nid olsem, wan wan taim yu lainim lo bel hevi, bikos em gat gutpla kaikai. Em husat krai, em no ken krai oltaim, em tok. Bikos em nogut olsem yu krai krai yet. Yu mas klia tu olsem, yu ken stop lo krai blo yu, bikos em bai no bekim bek meri blo yu, sapos yu krai krai. Krai blo yu bai stop nau. Bodi blo yu bai inap agensim sik moa. Olsem na Baibel i tok stret, bel sori i kam long God, i wokim pasin blong tanim bel i go long kisim bek na i no long bel hevi. Yu bin pilim bel sori kam long God, bikos nogut yu gat sin. Yu tok, "Ating sik ken kam, bikos em stap tu olsem traim." Em ken tu, tasol nogut em wanpla mekim save, bikos wanpla man i mekim rong. Em stikim yu blo mekim yu bel sori. Displa bel sori bai wokim pasin blo tanim bel blong kisim bek yu. Long pinis olgeta, em bai helpim soul blo yu.